Christian sa hi'n, biakinn nuse nawnlou ding hon khat en tua teng kem kem in a, a nuse thei lai ding teng kem khalou hileng kilawm in a, tua lawi bang hileh, a lawi a zual sa teng en kem kem in a, a zual nailou teng kem lou zaw hileng kilawm maw. Tua ahihman, ngaihsut huai mahmah sa ing. A nuam a i kup khawmte, i ngaihdan tampi hong piang tou a. Ka lungsim a leh ka na ngaihtuah tou hi a ka koih hi hong dawk tou a. Huai bang ahia chih leh, hiai mihing lam dia i kisak lai in hi muh theih inn building bang i lam tou a. Biakinn thupi taktak huchih lai in hi tuailai ahihkeileh saptuam gingtu tampi hi biakinn naih nawnlou tam a maw. Huaite bangchibang in saptuam in i outreach thei dia, bangchibang in biakinn a i pi lut kik nawn thei dia chih. Huai lam non kum thei diam, bangchibang in saptuam in pan la leh hoih dia. Hichi leh tuailaite bang ahihkeileh, huai a biakinn hong kai ngeiloute bang hong kikhawm thei diam hi chih khong ngaihdan om, i neih leh gen tou ding a, a ziak bel. I kikhop leh, khopi a hi'n inn lam a hileh, i kikhop chiang in hi, i muh ngeite mah kikhawm. I muh ngeite mah va kikhawm, maw. Huai hi na, huai i muh ngeiloute bangchidan in, huai biakinn a i pi lut kik nawn thei dia chih lam kikum tou leh ka ut a, i ngaihdan gen khawm tou leh. Ganhing khawng leh bel, bangbang hiam bawl a kha kaihlut lut theih dia hia. Mihing na khau phe a kaihlut chih kha chu dai, kaih chu a haksa khop a maw. Hi mi hi, hi mi kha, hi a damdawi hi, this is the best chih kha chu om kei na tun zo sung lak bang a kibawl chiang leh. Khanglaite kuamah biakinn lut nawnlou. Khawmpi chia kuamah pai peh nawnlou. Pasian thu ngai dia chu kuamah puan lom zial nawnlou ve, sim tang zong maw. Ahihleh bang a i kaihlut theihna bang ahia chi'n chi'n, Gospel Olympic chi'n chi'n tournament bawl. Sun hun teng teng kha tournament bawl a mai nitak hun chauh kikhopna kizang ahi ve. A khawmpi uh ni thum ni li khong sawt pipi bawl uh maw. Tua bang camping bawl chiang khanglaite tampi tang pai in ong pang uh chih khat kha hi in. Hi'n leh mi ong pai ta leh, ong paite kha a om den theihna ding a kha, ka chih bang a dia ka gen zel kha. A gospel message bangzah i pian zong, eimah ngaihdan thu i gen a, bangteng i gen a, Bible sung i khual lou a, Pasian Khagau in pawl lou, mi hinkhua ki convert di khop a kha, a pastor thugente kha in a kitat hiam lou ai leh chu, a bei cha bei zial mai in kha, tuan lou ve, kha zong maw. The best method doesn't work, necessary work. Tua kei mission sem ka hia, mission na ka sem ua. Mission leh ka boi sim leh India sung bang chu. It's a full of strategy. It's all excellent strategy. Hoih a hoih thei gen. Hi'n leh a field a pai taktak chu strategy chu kizang mel khol lou ve. Itna mah kizang. Veina mah kizang veve. Khagau a Pasian apat a veina taktak toh mi tua khagau mangthang veina mah, tua mah a bul hi veve ve maw. Itna mah kha hi thouthou ve hi. Huchia i khanglaite i mat zon ni chu nothing else but itna mah toh bangchi in, bangchi lam siam in, bang lam pang a hih ding a chih pen. Tuni'n kha, hiai hoih pen hi chih kha chu gen theih chiat ka nei kei dia hileh kha, with love, we can bring them back chih kha ken ka gen ut. Ni kipahhuai a. Tua gen behlap ding in a, gen ding hileng. Khanglaite lunglutna pen, broadly speaking, sports leh music. Entertainment world leh sports world, hite nih in a nak hip mahmah maw. World Cup khong ahi zong, ahihkeileh a dangte zong. Tua ahihman, tuate nih amau lunglutna hi in a koih phot leng. Bang ding a tulai biakinn sung a kimu lou hiam chih pen a dawnna ding in, Naga pastor li, CBC nei ka sep lai in a hong pai ua. Bang gen uh hiam chih leh Dimapur pan hi a. Spirit of Faith Church, Dimapur a te in a, ka Baptist khanglaite uh hong lak saksak in a. Tua hangin tua Spirit of Faith Church pastor pa kiang a Baptist member te na la nawn ken chi'n lai hong gelhsak in, chi ve. Ahihleh ken tua mi li tak hong pai a, hong ngen uh ahih chiah. Bang gen ka hiam chih leh, aw, na concern uh hoih mahmah in a. Kong suggest, ka gelh ma in a suggestion khat ka nei in. Spirit of Faith Church ah bang ding a khanglaite va kikhawm gige hiam chih pen, nou mahmah uh khatvei bek na va kikhawm ding uh in maw. Tua panin a hoih kei na chih uh a om leh la, thutuam. Na ngaihdan uh tua zoh chiangin a hong gen un chi kei ve. Ahihleh tuate laka nihte hong pai nawn lou in, nihte kikhawm uh in hong pai kik uh in a. Bang hong gen uh hiam chih leh, a kikhopna uh pen i va lut ahihleh, tulai praise and worship la ana sa uh in. Khut ana zak uh in, mit a si uh in, a khuk ding a lasa toh, labu, "Let us all rise up and sing hymn number," chih khat zong om nawn lou ahi. Maw. Labu tua, number tua zahna chih a kipiakte pawl a zang nawn kei uh in. Tua la hoihtaka 35 to 40 minutes bang a sak zoh chiang, pastor pa hong pai in a, message pen hoih mahmah 35 lak mah a gen in. Tua gen zoh chiang worship toh a kihih chiang mi pen a kap toh maw. Tua bangin a emotional expression nasatak in a om in. Tua a kikhop sung uh a sawt leh a tom bangmah kithei lou hi chi ve. Music hoih lua, lasak hoih lua, biblical message pen hoih lua, bang a inspire lua maw. Tua bang a a zak, tua bang ka za uh chi ve. Tua hileh nou bangchi na ngaihsun ua ka chih leh, tua pastor nihten, kou zong khanglai hi leh ong ka kikhawm ding uh chi ve. Tua chiang a ken bang gen ka hiam chih leh, tuate biakna dan pen, na biakinn uah na bawl hun uh hita chihna hi ve. "Let us all rise up and sing hymn number," i patna dingin chihte pawl, chairman tu gen gana, tua chairman dana patte pawl pen kum 100 val i hih hita in. Min tua zang nawn lou a, kikhawm a, Pasian biak taktak a biakna. Tua ahih man tua khanglaite attract kik dingin music hoih mahmah kul ei ve music. A hang bel khangnoute'n a zak nop penpen uh music hi maw. En keyboard khat khong leisak in tua toh hun sa mahmah. Tua zong khanglaite'n a, a gentehna in complete set music bang hoihtak nei hen la. Tua music zong a tua kisai bang a training bang tua tan pai zou leng maw. I khanglaite ong kikhawm kik ding hi ve aw. Tua chiang a biakinn pen nuamsa himhim leh maw. En dan tampi nei lua maw. Nop a sak louhna ding, ong nuamsa lou la kha leh chih lau hi leng kilawm. Ong pai lou chiang la va zon kul, ong pai luat chiang la lau hi leng kilawm maw. Ka Pa inn ahi, kei hi lai a ka om nuam ka sa. Chih tua itna mah toh accept thei leng. Tua leh, American church khat a thu ka va gen leh, a church service min pen "Come as you are" hi na. "Come as you are." Ahih chiang a, amau a hih bangbang a ong pai uh ei ve. Tua pen khanglaite'n tu hun chiang en, tua bangchi ding e. En tua hichi a hi masa ding. Tun very soon i gam khong a te ong kikhawm ngam nawn lou, puan hoih nei loute bang kikhawm ngam nawn lou i chih pen, biakna pai zaw maw, fashion show maw chih kikal khong ong ngaihsut huai mahmah maw. Kipahhuai a, i ngaihdan practical taktak i ngaikhia, maban a sepsuah theih ding ngal bang, ahihkeileh i ngaihtuah thou theih di tampi gen tou a. Issues poimoh mahmah nih discuss tou lai leng ka chi a, huai zoh chiang audience te question i dong sak ding a. A masapen in hi, tulai khovel a culture influence a hat mahmah maw. Midang culture in ei a, ahihkeileh ei culture in midang a, huchih lai in hi midang culture ei lak a hong lut tamzaw hi a. Huaite social values and morals ban a hi practices tampi hong lut a. A gen leh numei leh numei kingai, kiteng chih bang. Pasal leh pasal kiteng i chihte bang. Huaite ban a surrogacy chihte, huai zi leh pasal va neih sese ngai lou a, ta neih a family build up thei khovel a i ding ta maw. Huaite biblical principle toh et in hi, bangchibang in church in hiaite i address thei a, hiaite bangchidan in church in i response thei a chihte kikup tou din hoih ka sa a, i ngaihdan, ahihkeileh i muhdan share tou leh ka ut a hiaite hun kon hong di. Ang khauh deuhdeuh ta in a. Kansas te khua ka va phak lai in a, airport pan a hong na dawn pa pen doctor ahi a. Aman a, "Are you in support of tua gay community?" chih dot da hong dong a. Ken ama kiang a ka dawnna pen, supposing if someone come to me in my church, "Pastor, pasal leh pasal ahi zong, numei leh numei ahi zong, ka na kingai kha uh in a, ahiang tua pen kisik in, tun nang kiang a membership hong ngen ka hi uh. Ka hi uh chi ding hia, ka hi chi ta leh, "Ka kisik in a chih nak leh, ka pom ding," chi kei ve. Ahihleh aman hong dawnna pen, "Nang na theihlouh tampi om hi pah ding hi," chi ve aman. Bang ding a aman tua medical science lam pan hong dawng e maw. Ken medical science pen zang ding na hih leh, a percentage a tawm a tawm ding hi ka chi ve. Nou tua medical science a pen generalize mawk uh chin a, a population in tua dan a, "Oh, ahi mah ve. Kei zong tua lam incline mah ve ngaw," chihna toh, tua dan a en generalize pahpah hi hang. A taktak a gay population, gay percentage pen only 2% ahi lai, sawt mahmah US a. Hollywood leh music world a teng, a minthang teng capture uh in maw. Tua pan a deih khop a mindset hong kikhe kei ve. Tua ahih man a, amau promotion siam zaw chihna zong hi pah e. Ahiang tua in a promotion a siam zawk hang in dik hi a kichi hilou hi maw. Tua ahih man en, leitung himhim hi chin en leng, uital leh uital ki-it ding, bawngtal leh bawngtal ki-it ding. Creation peuhpeuh a zong, a gentehna in, singgah a pian theihna ding in a fertile kul ahi ve maw. Tua ding a a nu a pa dan a om ahi ve lai zaw mah. Tua ahihleh, tua tan in en ding hi leng, tua Pasian bawl dan taktak a, creation itself pan zong i et theih pen, numei leh pasal mah na hi gige lai hi. Kei pasal lam uk zaw ing chih a pian khak leh, condemn ding hi masa kei, thu ngetpih ding hi maw. Ahiang in a, amau nuntakna, mohna khong zong, zongsang hang a, kisik hang a, tua i kisik chiang in mohna i zongsang, drug addicts nangawn, alcoholic nangawn, kikhel ahihleh maw. Zongsang sa kikhel ahihleh, amau tua a incline na pen zong kikhel thei ding hi, Toupa hehpihna toh maw, chih keimah pom dan ka dinpih hi. Tua hang in amau kisik ahihleh pom hi a. Ahiang tua lifestyle toh continue ding hi ta leh, limtak mah houlimpih a maw, a nuntakna uh a kikhel ding masiah, tua zah a ken entertain theilou hing chih, ken tua, tua pa kiang a gen e maw. Behlap luat di chih zong ka thei tuan kei a. Ahin culture kha bang hia, Pasian piak ahihna toh, mihing culture value i nei chiat a maw. Huai i culture i value kha, that's what we are. I hihna kha, i hihna sam bang hi, i va ngaihzawtna kha chu, i manthatna, baih tak a i manthat baihna, a bik in numei lamte bang a pasal nei a, nam dang lak a pai dia, i koih ziau dia mah chih khat, a baihlam deuh ka thei a khopi a zong maw. Huai kha a poi khat chu ahi a. Bangtan hileh culture renaissance i chi dia ve kei leh, reformation khat hi a. Hoihtak hilhchetna leh i value kha om leh, a siatna bang om diam chih ka ngaihsutna khat om. En khopi a culture chihna, Zangte lam of hua, minister te khong bang hong bawl chiang a, mi maipung a Zangte lam hiam bang hiam kha i culture dan i show gige kha kei kha hoih sa lou ka hia maw. Hua, ha lam kha chu i hun om hi, i lam chiang a bang hun chiang a lam uh hi pu i pate. Khua dou chiang a lam uh a, zu leh sa nek chiang ua doi leh kau a biakna chiang chauh a lam uh hi. Sun tang lai a kha i culture chia kuaman khuang beng a lam ngai lou hi. Nop bawl ni chiang bang hiam khat hua kha related to doi leh kau biakna toh ahi hi. Hua bang chiang a lam leh bang kibawl hi bang na no hi culture chia tu gige a, ahihleh i culture i value i tawmngaihna te leh i chihtakna te leh maw, i thupina te, i taina te, hilhsawnna zat tampi tak a phatuam ding. Oh, hi zan bek kan kan hi maw. Hi chidan, hi chidan kan hi maw. Tun America ka om ur lou na kong pawtna tinten ken sung kha kong pawtna kha, number one Pasian thu ahi a maw, mission ahi a maw. Pasian sam ni zang pawt ka hia. Huai ban a number two kha chu, ka tate chu hua American society a hu value a aman disu kan deih lou kei. A hang bang? Amah hua American nuam sa dik, inn lian taktak a nuam tak a kha sofa lupna bangkim nuam tak a om ding, sum nei ding, nek leh dawn chi jak le ding un hia a ua nau a gen thei, i taina i tu i tate toh kikoih nawn lou ding e. Theih louh bang a success chi chu bang a hua value bang a hia om maw culture chi kha. Ka chi za ho culture kha neu khat ka tate ong ken nakpi tak a hi i value pen kha. Kihilh ding a hoih tak kha, hi lam bang bang chin pan lai hen la bang chi lei, revival khat tung thei in i value pen kha tu det kit hen lai le kua kua in la maw. Tua le hoih lou diam. Israel te pen Pasian in a na hahhilh mahmah pen na chih leh Moses in, Shema Israel, the Lord your God is one. Toupa na Pasian khat ahi chi. A hu a theilou kuam lou di. Pasian khat i chih theilou haksa dia. Hinan theilou e veu maw. En Israel te mohsak lai, ei zong tunin America ka sermon na Colossians kha tulai ka bawl a, Vaiphei Fellowship a pastor lau a maw. Huai kha ka study pi a hia. Tun ei zong hong pai a Lamka huat pan pai Delhi in tun chiang kha, Israel te i demna ua, i Toupa i Pasian i biakna kha i value pen, Christian i value pen kha. Baihlam takin kha i ki compromise kha, i manthatna kha pen poimoh hi, huaiziak kha hi i value, ei mak i culture, i tradition system, i value pen hoih tak et chian a hua kha biblical value toh a kituak maw. Det tak a tuk, det theihna ding kha bang hiam khat i bawl uleh hoih lou diam chi bel, hua lampang chu. Neu khat ka comment. Kipahhuai a, audience ten le ngaihdan tampi na nei khe ta ding a, phattuampih tampi nei ding a. Kei a pat a last leng hi ding in a, i social issues, i na buaipih mahmah social media tungtang hi neng chik kikum tou leng ka ut a. Individual a, ahihkeileh society, ahihkeileh family, a hoihna tampi om lai in hi ei lak a diakin siatna hon tuntu tampi ahi a maw, social media zat dan bang ahihkeileh hon puakkhiak te maw. Hiaite toh kisai in hi, i church mahmah khong in leng gensiatna bang ana tuak, gensiatna ka chih chiang in chi, miten church gensiatna dia social media zang chih bang. Ahihkeileh church in ki promote ul lua in social media lam a thil kap khia khia mai chih bang om thei hi a tulai khovel a maw. Huai a mite muh di a gah muh suah khia ul lua chih bang om thei hi a. Hiai tungtang a social media toh kisai a, bang a saptuam in tu le la poimoh i sak ahihkeileh bangchi panlak din hoih i sa diakin hi tuailaite lak bang ahihkeileh naupangte lak bang a bangchi bangin hiaite solve tou leng a hoih din na gingta. Khatna family chiat in a, tua toh kisai kikep dan nei leng hoih ka sa maw. Texas a Zomi innkuan khat, pa un a bang gen hiam chih leh, amau tate laisimna toh kisai a internet wifi lak pulai mawk man, assignment teng hua pan a et kul ta maw. Tua hang a la in, nit zan dak 11 a, a wifi pen a man khak maw. Tate tua chiang thumpih in tua toh a lup hun uh hi ta. In amau tua, amau own smartphone pen zong nu le pa kiangah zan dak 11 zoh koih uh. Tua system nei ve ua. Zingsang a thoh uh chiang amau a kuan ding uh, a nasepna kuan ding uh pen. Tua system a neih man ua, kou ka tate un a, a bul a kipat ka gen uh man in a, ka genpih man un a, tate'n a tua pen hong zui thei uh chi maw. Tua chiang khatna, a nihna a phone peuhpeuh uh nu le pate'n a ut hunhun a et theih ding chih phalna tua agreement neisa ka hi uh chi maw. Tua hang a bang a website ana visit chih khong, bang hiam ana et chih khong, nu le pate'n zong bang en chih theihtheihna ding a, ka tate tua kilemna ka neihsa uh hi, thupukna ka neihsa uh hi chi. Tua chiang a from the church pan in a tua media toh kisai zat dan, social media toh kisai zat dan bang zong kihilhna, a siatna, tua chiang a hoihna, tua lam gen dan maw. Tua pen nei thei leng. Khatvei khong article kisuah kiukiau thei zel in, tua chih lou hoih taka thusinna zong om lou maw. In tuate panla thei leng hoih sa ing. Social media chih kha chu, ei a ding a, i advance dungzui a, ei zat ding a Pathian gualzawhna ka koih a maw. It's all good. Hoih mahmah. Hilele a hoih lailai kha, ei a ding a nakpi a siatna hong tun thei. Ahi ziak a. Tun naupangte gen lou, ei pastor nangawn. Zingsang i thoh phet chiang a i phone kiman masa in dak bang a tia. Ki en ei ve. Hua ka bawl lai, ka bawl bawl lai a kha, ni khat kha. Kei lungsim a thu hong lut. Is it the media, my cell phone, more important than my Bible? Huai khang lut ta. Hong lut ta chiang kha. Hua pana decision ka lak thak chu le. Ani a chu, a lam a dia chu ka phone koih. Dak nga ka thoh gige lou le ka tate kha Bible study neihpih man lou di ka hia. Pa in pan i lak ngai ta, i man i tate'n pan lou di man a, i mi pan ngai ta maw. Zingkal thoh bel ka phone bel koih. Hinan le ka promise khat bel chu, ka Bible sim masa lou a phone hong lou di. Chih kha ka commitment. Naupangte chu hilou ei le ki ei ve. Maw. Tun soccer khat bang pai hen la football ta le chu, insung kikhop deuh ana khawl pho deuh kicha hui kibeisak ngap maw. Eimah zong ki hi thou ahi. Huza chu tua upa pu gen ma bang naupangte hong gen bang tan hiam chu. Nitak dak kua cha nung submit chia dun a phone teng uh, cha ka room a se lem lum zel e. Ka bawl chia ka zi kisuanglah sim. Zong a hoih pen hi, oh, i rule hi chi zel e chiang a. Ai le le, kha kol phot ni chiang a. Tulai teng chu a mawk kha kep sak le. Bangma zan a en diu a bang chia ki thei ta lou maw. Tua pa pen gen bang chu zan dak 11 nung chu, lai zong sim nawn dah mai ua. Wifi ki off ta le. Hua zong ken hoih, very good. Bang a bawl dia hoih ka sak khat. Anong pok hia kia ding a phattuamna khat din ka koih a. I chih bang a naupang in chu, lekha sang a chu huchu ut zaw mawngmawng. Dakkal 1 lekha sim a chu consistent a tou u diuk chu haksa sa un. Dakkal 3 theilou kal a kha. Tutung kong America ka va pai bang a ka lawmpan. Ka innkuan tan kimu ding a kha, bang a ita hia, iPad. A lawm pia, ana hau so lawm ka lawm pakhat. Ka innkuan tan kimu ding a pia. Ai lo chinchin in khat ngen ka piak pah le. Tun tangkim nawh khat ai chi lang paikik rawh chi khat va la leu le. Tung puasak. Ka innkuan ka tun kima ka hawm zengzung le. Ka tate'n chu nuam sa uai. Laisim te chu ki phawk nawn lou ta ve maw. Hih pen chu a pai sawn le hoih kei chi nga ken. Tua hua ka lak khiat nawn maw. Ka ban hawm thang. Tua ni ka zi a di khat koih, kia di khat koih. Tua dan ni bek koih lian dang teng mi pe khia ve. Tua dan a, a hun a limit pia, ka zin mo puasak maw. Himi tungtang chu ken ngen pi ka zo lou ding ka hin, a hun chet a limit na piak di, a lekha sim ut toh a ki balance a, bang a, a lunglutna mahmah uh, pumpi a va kham pawng san kha, haksa i sak le maw. A bang tan hiam, a limit i bawl a na siam hoih ta, dan i bawl ngai hi, chi kha, ka ki discipline na dan uh. Chu mun zosia chu ki pai thei lou mai thei maw. Insung ki bang chiat lou, khua ki bang chiat lou, ta le nau zong ki bang chiat lou chiang ua. Thumanna chih zong i chih banga a lai a va hilh theih nawnlou hi'n. Kumpi Hezekia in nakpi taka Pasian na siam a buai lua kisa a tate don manlou ahi chiang a. A si dia Pasian in na innsung siam pha in. A siam phat dia a tapa ama nungzui ding kha, Manasseh kha kum upa ta. Kum 15 hinkhua beh hang a siam theih nawnlou ve. Ahihleh amah tua za kumpi hoih pen pa kha, a tapa pa kha, i Juda kumpi laklak a, a se penpen leh a lal sawt penpen kha. Amah hi daih zel. Huchia kha, naupang kha a neu lai a, Sunday school a, innsung a siam ding Sunday school a pattah ding. Huchia kha, i social media bangkim zong chih, a zatna bangkim dan. I ki discipline theihna ding a kha, a bul mah ngai veve hi. Hiai toh kisai ken leh, ka zanlam zek a pat in hi, lup dek chiang a kha phone off. Huai kha thoh chiang a daily bread khong sim mah hi on lou ka hi a. Phattuampih mahmah in ka thei a. Hi khalam chauh hilou in hi salam mahmah i mut biang nuam zaw in ka thei a maw. Hiai, huailou hi poimoh mahmah ka sak hi biakin sunga i phone zat dan. Maw, biakin program zat lai bang, lim lai in live a kha khia WhatsApp khong a, ai kei leh live a suah. A thugen ngai manlou zen a i zat leh hi. Hoih sangin hi hoihlou lam hi zaw ding ahi chih khong hi ka ngaihtuah a. Huaiziakin hi'n i social media zat dan khong hi pilvan huai mahmah hi'n ka koih a. Tun hi audience te apat in hi banga question khong i neih leh. Hi, huai khat khut li kom nga la. Kipahhuai mahmah hi chih dan open forum khong om thei. Bible toh kisai kon dong masa dia hiai. Heutupa'n leng gen hia, tulai khangthakte kha facts and figure, data driven ai ta maw. Tua Bible a kha, Matthew, Mark, Luke, John, Gospel a kha, thil nih om ei chu. Nana observe ngei diam a huai resurrection lai a. Matthew, Mark, Luke, John a kha, Matthew toh Mark a kha angel khat kilang ei chu. Luke toh John a angel nih. Huai kha i bangchi explain di ua. Bangchi dan a mi khat pen, a chang dangte a kha mi nih hi thei a. Chih a om ei chu. A Bible na sim ut uleh, a reference kon pe thei dia. Matthew 28:16 toh Luke 24:4. John 20:11. What is God? Where is God? How chih dan maw, when chih dan kha. 5 to 6 basic questions. Hiai gen chiang kha apologetic toh leng kizui ton sim a maw. Apologetic kha a must dan deuh ahi ta. Huai kha, tua, for example, i system on gen leng biakin khong maw church khong a kihoh. A thugente chu hoih dia ki prepare uh maw. A ki prepare chiang ua kha, bang khat, amau kha, tua tangpi a, amau kha, research hoih dia hon bawl uh, chih leh kha. Skill show maimai bangchi, participant a bang khat, audience te'n bangmah na ngailou, huai kawmkal a youth te kha na pehlou. Chin a kai pehlou chiang a kha, chia thadah chih dan khong na la thei uh i le le kha. Question taktak dong thei, problem taktak lut thei omlou a tua. A question pen a lut chet leng kha, who will bell the cat? Why, how, where, when? Hiaite basic question hi nai chin, ki-ignore, amau answer le thei tuanlou. Pathian koih in kipan a chih lele. Naupang dai uh chih dan khong maw ignore thei di. Amau le thei tuanlou. Ileh, hiai chia gen sese lou chia system pen kha a pai dan ngia paisak di diam. Hiai toh kisai kupnopna nei uleh. Question hiai a. Tua a number toh kisai bel, LT in a dawn dan ong nei hiam thei keng in a. Ken kong tua youth toh kisai question toh kisai tawmchik gen leng. I society pen a ki set up dan peuhpeuh, question entertain lou society i hi a maw. A church issue bek hilou. I culture in a, i nu i pate bang dong leng, i nu i pate bang in zong thu thei nuam chih hiam ignore thei. Tua hang a, en tua question pen entertain lou a na kikhang khia in maw. Tua hang a mi a question dong theite pen appreciation nei thei nailou i ve tu ta di. Ahi hang nam khangtou himhim in a debate khong na deih uh maw. Idea exchange khong na deih uh. Question pen na welcome mahmah in. Tua question khat mai dawnna ding a min laibu khat bang gelh thei. I chih chiang maw. Tua tan a pilna pai hi i chih nopna hi'n. Tua hang a, khatna i gen nop pah pen, youth te'n ahi zong, innsung ahi zong, question himhim serious tak a i kingaihsak hun hi ta. A hang pen en thei khin lou i hih leh, a dawnna ding thei khin lou i hih leh, midang kiang a zong dot thei maw. Tua dingin a tua youth te quest pen, pastor in a dawn theih leh pha, a dawn theih kei leh a dawng thei ding zong i etpih a. Tua question peuhpeuh thupi taka i ngaihsutsak. Tua thupi mahmah sa ing. Kei kong dawn theih dan tua bang hi. A khat a nih a gen pen in kha chu bang ziak a chih kha chu, kan leh kan studies tuan kei kha chu ka dawng thei kei diam maw. Kha chu research bawl leh bang ziak a, a ziak a om vulvul khawng leh theological tak chu bang a, a hilh khol kei di. Ken leh hiai question hi book khong ah leh ka na sim kha zel a. Mi tampi te atheist ahihna uh kha hiai mun mah ahi a. Huai a, crucifixion mun hilou, chi resurrection mun a hiai tungtang khong ahi. Mi tampi debate maw. Question a mah hi a hiai hi. Hi, hou chi ka zo ni hian lou maw. Sawtpi discuss lou a hiai problem. Huai a question kha kipak huai na maw. Tuna heutupa Kevin Mui sa ni. Kum bangzah hiam paita in a tuna tulel a Mizoram Chief Minister Lal Thanhawla pen kha, koi hiam a vaigam a zinna kha Chief Guest hiam in a i a sam ua. Huai a sapna kha inauguration hiam in a i vai Pathian ma kha agarbati khong halsak un a, pakhi khong awksak uh chia kha mah kha va kun dan hi'n. Huai pen kha Mizoram a kha nakpi takin a i MNF te'n a i a protest ua. Huchi'n a Antichrist chih bangin a a sam ua, lampi bang a zui ua, huchi'n a anti-Christian chi'n a min lawhna bang chi'n a a tangkou ua. Khatvei, kei neite'n kha amau kha i Holi festival a zang dek ua, kong hon kiu ua. Holi, Holi chi'n a ka mai ua a nuh mawk ua, hiai powder, kei leh kiging man lou maw. Amau kha hon deihsak lua uh, hon it lua uh, hon ngaina lua uh ahih chiang ua, hiai a, bang a, bindi a chi uh hia, huai di bang nuhsak khol di ka chih leh, amau ka chia kipak lou ahih chiang a, poi kei, chi nga, chia kinuhsak mai, mai teng bang san gawp bindi a bang chu, kei kha ka table a tu lai lai sim lai, chia san vek. Ei kha, ei Christian te i hihna tua Mizoram bang tua nakpi taka na protest uh, MNF te bangin a tua Chief Minister hilel pen ana protest uh hi a. Ei pen kha bangchi dan a va ignore dia, va ignore dia la min a deihsak taka nang ka inveng te na hi a, ka lawm te na hi a. Kideihsakna dan dawm a a ngaih uh hi'n chin. Hiai kha bangchi pa gen dia, bangchi va ignore dia chih kha hiai kikal kha. Nang un a bang a na ngaihdan hon gen leh chin a. Social relationship chiang bang hi leh bel maw. Amau a zong en na pomsak chih chiang bang hi leh bel, tuak thu khat. A yang religious significance a om chiang, no thank you. Keima own personal faith pen, nou zong nong accept sak ding uh in, kou zong nou a kong impose kei ding uh. Chih tua stand i lak ngam kisam maw. Tua hang a, gentehna in tua a Holi ong nuhsak nang thu hilou ong nuh pen a taktak a amau ong ngaih, ong deihsak man zong hi kha thei. Hi leh zong amau a siamlouhna zong hi pah maw. Nang pen Hindu hilou na hih chiang, do you mind ong chih ding ei ve dan taka bel maw. A yang tu hun hi khong a tua do you mind chih om se lou a kihih gawp gawp hi a maw. A dan taka bel keima deihna ahih toh kisai, keima own faith toh kisai ken subscribe theilou ka hih chiang, ong theisiam un. Nou toh kikhol a ut lou hi keng, na lungdamna ong lungdampih lou hi keng. A yang keima religious conviction hang hi chih bang a i gen ngam hoih ka sa maw. Tua mah bang a tua chief guest khong kei, Sri Lanka a i bang a Tamil refugees te veh dingin Indian church tangin ong kisawl a. Ka va veh uh chiang a pak khi ong piak bel phamawh lou. A yang tua hilai a a san ong nuhsak sawm nak uh in a ken, tua pen ong nuhsak kei un, kei ken tua pom lou hing chi e maw. In a, a yang kei chih lou bel san mang khin uh e maw. Tua pen ei en zong hoihtak gen leng telsiam veve lel uh e. A pak khi bel sangin tua hilai a san kinuhsak pen ken, kei toh kisai in ken pom thei keng chih gen e maw. Lawmte'n conservative ong sa mahmah uh in ka kitonpih te pen. Ken, kei, that is my conviction ka chi. Pastor vive hi na yang kei conviction tua nuamsa lou ka in, tua ka pom theilou hi. Pak khi bel ka lungdam, tua chiang a hun ka sa na ka chi. Tuni tan hi Kawlgam a om hiam maw? A tangpi i tuak tam chu, a huai sa tam chu kha a prasad uh, a nek theih khum hawm kha, prasad sa hawm deuh. A huai nangawn leh kei chu ne lou ka hiam maw taktak. A huai kha chu very clear cut, hiai chu i din maw kha chu stand. Daniel te hinkhua en leh. A clear mai ve, Laisiangthou gen beh diam lou maw. Hi di hi lou di om hi mai ve, Christianity is not a bed of roses hi ta lou ve. It's a very clear cut do's and don't. Christian chu om hi mai. Huai kha zui di huai ziak kha lou tun ka missionary te Rajasthan a, Kuldeep te nupa zong. Tampi nungak tangval a hon a va pai a, a kikhopna va uap hi ve. A leh amau festival mau deuh va chiat kon nong a nguap ka hi chiang kon nung pai deuh hi. Chia kha bang a compel va bawl ua ta ve. A bawl chiang a va phut lui chiang ua kha kei ing phone ta. Ken kha bang a nang Hindu biakna bang a va support ding a lou kong piak hi lou hi. Huan na pai ni ni chu a tawpna i kikhen hi mai. Nang Hindu, kei Christian. Ka chih chet mai hin maw. Huai ziak kha i chih bang a Toupa pu ken da, a festival ni na na leh chu innsung a, Delhi a chu sung la kong kikilh mai, kuah luhsak lou ding, pawt lou di pawt mai. Avek ma sang se vak khe lou phot leh. I kikep leh hoih hi mai maw. Tua dan neih lou leh. I chih bang mi va vak leh in tung khong na deng mawk uh. A tui san toh pang toh chih khat om thei in maw. Kikep zoh hoih lel hun i na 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 chu. I chih bang a, hiai mi point a chu i biakna i hihna kha chu bangchi dan i va san thei lai zang dia. Mi dawi biakna, milim biakna ei chu ki thei lou di. Huai ziak Mizoram ten a protest na chih zong chu I support. Godown zong, lighthouse sak a Kawlte biakin temple va hong hi ve, inauguration a va tep. Va pai a loi ten chial chiang va. Hun a pat a niteng in Bible ka sim na chia, devotion ka nei na chia, bang a na Christian na value kha koih na hia. Kei toh nak tua va kina kei veu ken chu. Ken chu Christian bawl ding a chu. Huai chu a hi a sa lou maw, a pom thei maw lou maw kei maw. Tua chi, tuni chiang tan dong prasad ka nek lam chu thei nai lou phot. Volleyball ka bek lai un, Delhi a Nepali te group a volleyball ka lak uh, champion ka bawl uh, ka hi uh leh, kipak lua chiang ua, pang hi un sa khat pan chang bawl, ka beng man lou chung nu kha dek gai ve. Leh tua, Orissa ka pai na ua, Kutia te pen conservative, dawi biakna ngen hi chiang a. Thu a khua sung a de thu ka nget, ka bang khat leh khat, ka kipak nong pan chin, chibai bawl ka khut sung a, aman aman nian lua khat, ong tan maw. Chibai ko bang tat di ve o, amau bang a dia chial ken thei la. A kin a mut na ka suk siang, ka sop siang, tui lau cha, ka sop siang, ka hi pah maw. Tua dan a chu, amau hihna chu va ki compromise lou maw maw phot ni lam pang chu maw. Lau tu Pa Muan a, ama a pat i la dia, question brief lam in i bawl ding a. A chi tuam deuh pi in kon dong ding a. Central government a ruling party BJP ong hih a kipan in a, i gam sung a Christian te sikden nopna maw. Leh huchi lou in a nelhsiahna mun tuamtuam a muh theih in a om a. Tua toh kisai a ken a bangpi hih thei kei leng ka na vei khat ahi a. Huai toh kisai a hi i na et tou leh hi tunai chin chiang in a en lehang Mizoram bang, Nagaland bang leh Meghalaya bang a election ong om tou ding ahi a. Tua toh kisai in a tu kha bul in a Nagaland Baptist, Nagaland gam sung a Baptist te khawlpi chi mai ni, NBCC te General Secretary pa na hi, a gam sung a political party president te kiang, tengteng kiang a lai thon in, central government te, bang chi dia, election manifesto paipih lou ding in a lai pe vek a maw. Huai toh kisai a ei lam te leh i na aware zek di om lou ding a diam chih bang ka ngaihdan om a. Huai chia ei lam te na, sakhua i chi diam a, ahihkeileh politics toh religious kha, gawm khol lou bang sim i sak ziak, ka sak ziak in maw. Huai khan nou, huai hi ta, huchi bang hi ta leh, aman a gen na kha, BJP in kha Nagaland a bu sep sawm ahi chi ei su tang ta ka maw. Huai hi leh political party te president te kha pilvang dia thupi ai chu khauh tak a. Huai hi leh, huai te kha, BJP bang huchi in a, RSS te bang lut di ta leh, ei gam khong bang leh lauhuai pha ding ahi chia, Christian zalenna bang hong lauhuai kha ding ahih chiang in a. Huai ti a kha ei church te bang ahihkeileh aware na chiang om hi'n na mu hia, chih kha kon dot nuam ahi. BJP power a hong om masak un a, bureaucrats i chi ding hia, IAS officer, North East India om teng hong khek ua. Tua khek man uh chiang a ahia. Tua hong khekna pen un a, North East India a office te pansan a amau policy bawl thei dingte hong sawl uh ahia maw. Governor hong khekte khong uh zong, bangtan hiam a, amau a deuhte toh hong khek uh ahia. Tun zong a tangpi thu a, tua amah BJP in a siangtak a one religion, one language, one nation chih, tua dan a pai tinten ahih leh bel, Nagaland NBCC te chih bang a, political party ahi, political party hi'n, vaihawmna khat a pai leh, in chiang hi leh bel thu tuam in a. Tua dan a pai lou in amau ngim pen, biakna toh kimek khawm ahih leh bel maw. Ei Christian te a ding a san hak ei ve. San hak bek hi lou in a, buaina ding, i buai theih nang teng a zong hi mai maw. Tua ahih man i maban a Christian, a Christian teng mah in, ei a te pen bang ding a BJP khong kibawl pah hiam i chih leh opportunist bek ki hi ei ve, ei bel. Conviction toh nungta hi lou maw. In a opportunist ki hi'n, Pu Sang Lian a in, bang a BJP pen Bharat bang chi ta, bang a Jesus maw, Jesus, yeah, Jesus Party chi maw. A gen gen hang bangmah a kikhek zou ding hi kei chi e man zong. Amah a sungtawng a thuneite pen toh kisai mahmah in maw. Tua hang a ei in Christian state chiang buang a, pichin tak in a vai na hawm thei in na hawm ngam leng hou bel hoih sa ing ken zong. Chin omna 90, 95, 99%, Nagaland pen 92% hiam hi ding in Christian dan a kigelh ding maw. A dang teng, kol leh vai ana teng lut te hi'n. Tuate, tua dan in ding ngam leng hoih sa ing. Amau bel, no issue pen kisolve ding ahi chih. An tahna dan a zang uh ahia maw. Ahihhang Nagaland ten san sawm lou ei ve, a tangpi thu a maw. A ban a CC nung a heutunu CC sam ding a. Kipahhuai e leh, kei dot ut ahih leh, social media toh kisai ahi a. I biakin kai dia i kuan leh, fellowship, ahihlouhleh praise and worship, Pasian kung a kipahthu gen, panpihna ngen dia kuan i hi ua maw. Tulai dinmun a, i omna mun chiat hi leh, i inn lang hi leh zong. Kikhopna khat bang khat i neih leh, bang e, Facebook Live maw. Thang a kithang common gawp in i veh leh chu ei zong a mun a om toh kibang in hoih ka sa hi leh zong, Pasian be ding a kuan i hih leh, Pasian i biak pen a i concentrate uh hoih zou lou ding e. Bang ding a live FB, Facebook a live vel a i pe uh maw. Hu ka genna ahi leh, biakinn a khu saptuam, hattuam a prominent figures deuhdeuh tampi ka mu ve Facebook Live a pe gige uh maw. A praise and worship a tel zou lou a, a Pasian thugen ngai zou lou a, a phone uh toh buai un, hi khanglai, hi choir group te hi chi dan deuh a maw live a, hi chia pe tampi om in hu pen khu i justify di uai ahilou leh om da leh a hoih di ai. Hilou mi khenkhat choice hi in maw i va gen di om lou in. Mimal kona zong ahi sia. I na ngaihsiam ding zong ka ngen hi. Tua pen, kei muhna lungdam ei. Sawt ong om ken te. Kei muhna bang a tun live telecast khong kihih neunau chiat in a hiang a hoih taktak te professional te hih te mah ong pai lel in te. Tua chiang tua i phone neih tung teng mah zong kilungdampih chiat in maw. A hiang, tawlkhat zoh chiang kuaman na en peih nawn lou ding hi lel. Program limchi maw. Ka innkuanpihte bekin, ahihkeileh ka tuate in a, ahihkeileh hi thugenpa thugen, hite lasak mahmah, chia record ahih leh bel theihsiam huai ka sa maw. A hiang tua hilou a, tua chih dan a live a suah pahpah himhim i chih pen sawt hong pai tuan lou ding. Hong, i zong sang hun khat om e nak peuhpeuh maw. I zat nop hun om in a hiang sawt ki hong buaihuai kei inteh, nidang a US a ei mite'n a laptop pan a thugen thangsak mahmah uh in a hiang tun kuaman hih nawn lou ei ve ua. Laptop nei masa sai ni hong hih uh in a hiang tun kuaman hih nawn lou. Camera taktak toh kisuahte bek tun kila ngiatngiat ta maw. Ahihman, tua nong dotna pen hi mahmah a hiang sawt hong kizang tou vin um keng. Kipahhuai ka sa, question hoih pipi dong tou a. Dot di haupi bang i om lai a, hi leh leu hi nawn daih lou ahi a. A tawpna pen ding a panelist te tung a kipahthu ka gen a. Huailou in, question khat kon dong ding a, sentence khat leh nih non dong ding ua, huai chu bang ahia chih leh. I saptuamte tu ban kum 50 tan a, bangchibang di i mu a. Khang spiritually khang taktak di i mu hia ahihkeileh stagnant den a i chia om tou den di i mu hia ahihkeileh niam kiak zaw di i koih hia. A kum 50 di tan a bangchi tan i mu a chih hi. Nou muhdan maw, huai kha hon share leu chin ka ut a. One or two sentence in a. Denomination hong i om lai in chin, a hiang i denomination focus hong hi nawn kei inteh. Khangthakte'n a denomination boundary pen dong khol sa mahmah in. Khangluite'n a i denomination chiang a deih khop a kipang in, i sum i tha teng toh kisem in, i pilna zong tua teng mah kizang in. A hiang tu hun khangthakte'n global village mentality nei in. Kha an a nek theihna uh hong pai un teh. Kha an a nek theihlouhna uh pen hualai ka pate kikhawm ngei mah, ka pute kikhawm ngei mah. A hiang kou hiah kikhawm nawn kei ung, bang hang hiam chih leh hiah kha an kine hi chih hun hong tung inteh. Tua hun pen hong tung mahmah ding. Tulai tak a i pate phuh ahihman, i ei innkuante pat ahihman chih khawng a, i behte pat ahihman chih khawng a, i biakinn a i om lingleng, i awkaih man a i tawmkhat a tuam zek man a i om lingleng chihte, i khangnoute'n tu ban kum 50 bek hilou in tu mahmah a vei hita ahihman maw. Tu mahmah a zong kei kha an ka nekna ka pai ding hi. Tua saguh kheuh ding in pai kei ning in a, a tak mah ne theihna nga pai ning chih lungsim khangnoute'n a a gen hita ei ve. Tua pen kei ngaihsutna hi. Kipahhuai a, nou tung a kipahthu ka gen thakthak a, huailou hiai hong paikhawmte tung a ka gen a, hiaite tungtawn in hi bang a, i salam leh khalam a phattuampih bang hiam nei din ka gingta, huailou hiai ana en kha ding, video bang i la zauhzeuh a hiaite, ana en khate'n hi, hiai tungtawn a phattuamna i nei a, hatthakna i nei a, kimuhthakna i nei. Amen. Ahi, thank you.